Gvrayò gønpaq í we shanshér pvlàcè mvshǿl dang dvdv̀mlv́m íe. Nv̀mchv̀ng rìé, shanshér pvlàcè nø Gvray yv́ng kèní gønpaq shvlá vtv̄ng íe. Kagǿ svng, kagǿ maq svng zí daqà we gønpaq íe ma. Nvmbat tiq taq, shanshér pvlàcè nø Gvray pèí ang bv̀nlì wáshú dvzá rò rì nvng ang kaq kv́m vsvng rì kaq svng zíò we gønpaq shvlá íe. Í we dvrè tiq pv̀npv̀n dvgá zǿmdv̀ng we tiq pv̀npv̀n gønpaq nvng màbóng, shanshér pvlàcè nø kàngpè Yesu Kristu kaq svng vtōshì nø kv́m ra we cv́ngzà wàngcè vsvng nøt mvcø̀n vdóngø v̀llv́m rvt zí daqì we døngman we làcè íe. Yohan 14 tut 16 ciq kèní 17 ciq høq. Yohan 15 tut 26 ciq. Yohan 16 tut 7 ciq. Yohan lèga 14 tut 26 ciq, 1 Yohan 2 tut 1 ciq vdòng taq vl we mvshǿl íe. Nvmbat vní, pàwálv́m rvt nø shanshér pvlàcè zí daqì ma. Gvray bv̀nlì wàlv́m mòngkà dvsha ngò we vsvng rì nø shanshér pvlàcèí shøl we, dvtú we, nøt mvcø̀n jórnònggùn zí rà we í rvt nø Gvrayí dvzv́r rà daqì we íe. Wervt nø shanshér pvlàcè nø kàngpè Yesu Kristu kaq vtōshì nø kv́m ra we vsvng shvngbe nøt mvtìn dø nøt shvlǿmshú tubúmshú wáshìlv́m rvt dì daqì pè íe. Wervt Gvray gvcvt paqzíí vsvng kaq dvzv́r rà daqì we jejú gønpaq shvlá vtv̄ng shanshér pvlàcè íe. Yohan 14 tut 26 ciq taq v̄le. Nvmbat vshø̀m, shanshér pvlàcè nø Gvrayò shvlá vtv̄ng gønpaq í dø tiqdvchá ang kaq vtōshá ràe. Shanshér pvlàcè v̀llv́m rà nø vsvng vl we chø̀m shìyat dvgá tiq pv̀npv̀n taq yuqyà dø v̀llv́m rvt nø mø̀í. Shanshér pvlàcè nø Gvrayí ang mv̀rshv̀m dø shø̀ngmàng nvng vbóng dø pv́nmv́n bǿì we, gønshaq vdá we, zv́nga bǿì we vsvngò nøt mvcø̀n vdóngø v̀llv́m rvt íe. Rvgaq vlē rani høq vsvng vdóng taqø, shvngø̀mré vdóng taqø v̀llv́m dvpvt íe. Mati 28 tut 20 ciq, chv́ng kàngpè Yesu Kristuò dvbùshv̀ngkà dvshv̄nglv́m rvt shanshér pvlàcè yv́ng kèní shánøt zitnøt nvng jórnònggùn vzaqshì we døngman we zílv́m rvt dì daqì we íe. Yohan 7 tut 38 ciq kèní 39 ciq høq, 16 tut 13 ciq, Roma 8 tut 26 ciq, Yohan 10 tut 19 ciq nvng 20 ciq dòng taq v̄le. Nvmbat bì, vrá dvbùshv̀ngkà dvsha ngò we bv̀nlì svng shvdøng shvngà ngò we shálv́m vtiqlv́m mvshv́lpvrá gø̀mlarì dvtanlv́m rvt gø íe. Gvray shóngnøt, tønzánnøt, Gvray kaq vlǿmshìnøt v̄llv́m nvng kàshǿn lìgùng wáshìlv́m, jang we, kv́mv́m daq we bv̀nlì rì taq tubúmshú wáshì we íe. Nvmbat pungwà, dvzv́r pèlaí gø Gvray mòngkà dvsha ngò ke, cáng dvchøprì, cángí dvrūkéò, dvkiòrì, vnā zø̀nlì, angpv̀n pàní záyv̀ng vhǿ mòrì svng dvbānālv́m rvt shanshér pvlàcè jórnònggùn kèní wa wá lúnshì we íe. Kàngpè Yesu ang lamboqrì nvng tiqdø vshø̀m nǿng vcv̀n ke, kàngpè Yesuí wá dv́ng yà ngà, dvtan dv́ng yà ngà bv̀nlì rì íe. Shanshér pvlàcè lashì daqì kvt nø dvzv́r pèlaí gø kàngpè Yesuí wà yà ngà dø vtiqlv́m bv̀nlì rì nvng dvbùshv̀ngkà bv̀nlì rì tiqdø dø wá lúnlv́m rvt íe. Luka 4 tut 18 ciq 19 ciq, chutchv́ng kàngpè dvbùshv̀ngkà dvsha ngò we nvng rvgaq tø̀m taq shvngø̀mré shvzø̄ ngò we nø shanshér pvlàcè jórnònggùn gvcvt íe. Wervt Gvrayò shanshér pvlàcè nø shvngø̀mré shvzø̄ng we vsvng nøt mvcø̀n kaq gvzá vnvp dø dvcøp màshú tuq daqì we Gvrayò shanshér pvlàcè íe wa dang dvdvm laq mànáì wa nø dvshat we yayv́ng na ròe. Pamvra.